Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki ʻi te hoko atu ʻo te ʻaluʻaga pea mo tatatou palalau ʻi te vaha ʻaeni. ʻE au fakaafe atu koutou ke tou hoko atu ai pe ʻi te ʻaluʻaga pea mo tatatou palalau ki tatatou agaʻifenua, tou fakatahi ki te ʻapi ʻo te tamai ʻaeni ko Samuele Tokotuʻu ʻi te kolo ʻaeni ko Utufua. Samuele Tokotuʻu, ʻuluaki pe au fakamālō atu, mālō te ʻaluʻaga tau kātaki, mālō pea mo tau tali lelei ia te fakaafe kua fai mai kia koe ʻi te ʻaho nei. Foki, mālō Soana, siʻi maʻuli pe mo te tokolua gāue pea mo te lelei pe ia te ʻaho nei mo te maʻu pe ʻo te ʻaho ʻaeni. Hoko atu ʻo te kumi logo ʻo te ʻaho nei Samuele, ʻaeni kua afe mai ia te fagona ʻi tou loto fale, ko te fia maʻu pe mai ia koe ʻi tou ʻuhiga ʻulumatuʻa ʻi te ʻapi ʻaeni ko Utufua, pe kotea ia tau ia maʻu mo hau faʻahiga fakamahino mai kia mātou ia te agaʻifenua ʻaeni ʻa tatou fakaʻuvea. ʻE Soana, fakalelei pe siʻou loto mo kau fakaʻapaʻapa pe mo kisi ʻo tau fakaʻapaʻapa ʻe tonu ke tau ki ai ʻi te koga kua ke vahevahe mai te uhu ki te kau hahaʻi ʻae ʻe tonu ke tau ki ai tou fakaʻapaʻapa, fakaʻaogaʻi pe ia. Ta muli pe la ʻi te ʻu koga kua ke fakahāhā mai, pea ko te felāveʻi ia tāua ʻi te koga fakahagatonu ʻae au tali atu ki tau fehuʻi mai ʻo ʻuhiga mo te faʻahi ʻaeni. Ko te agaʻifenua ia ʻe lelei pe ia. Ko tatou tagata pe hoki tou kovi, pea tou kovi leva tatou. Kaʻe ko te agaʻifenua ia ʻe tuʻumaʻu pe ia lelei. ʻE feala pe ke ke mahino mai Samu ia te agaʻifenua, hage la pe hage ko te ʻu aga fakafenua ʻa tatou, te kava, te katoaga, ʻe kāiga tuʻumaʻu pe ʻi te temi ʻaeni ia te agaʻifenua pea mo te lotu? Io. Ko te koga ʻaeni Soana, kapau mole feʻauga taku tali atu, ko siʻi ʻatamai pe kua kovi alu. Ko te lotu ia pea mo te agaʻifenua, mole he temi ʻe natou kehekehe ai. Fakatahi pe nāua. Pea ko te ʻu koga ia ʻaeni te katoaga, hoki ko te tatou ʻe hoki meʻa ʻaeni te taʻi mahaki ʻaeni kua tou nofo ki ai, kaʻe ko te aga mahani mai ia ʻe lelei pe ia. Hage ko te ʻaho ʻi Hihifo, fai tuʻumaʻu pe ia, feia mo Hahake, mo Muʻa nei, ʻe fai pe ia te mahani. Kaʻe ko te temi pe ʻaeni kua hage he meʻa ai, ko te taʻi mahaki ʻaeni kua tau mai kia tatou. Kotea he ʻu aga fai fakafenua ʻa tatou Samuele ʻe feala ke ke taʻofi mai ʻi te temi ʻo te ʻu kui, ʻe ke sio kua ʻi ai hona faʻahiga fetogi ʻi tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaeni? ʻE Soana, ko siʻi koga ia ia, kapau neʻe ʻona ia fetogi ʻe puli atu ia mo au, mole au mahino leva ki te koga ia. Neʻe au sio foki au siʻi temi ʻae ko te ʻu katoaga ia, te ʻu fenua palokia fulifuli. ʻE ia tou kiʻi te meʻa ʻe tou ʻuhiga ko te tanakiga, ʻe olo pe mo tatou tauhi maʻuli. Nei nei ia, mole kei he meʻa feia ia. Ko te kau ʻaliki pe ia ʻe fai tanatou laupapa ke ʻosi te misa ia, pea mai ia kakai, kaʻe fai tau teu te katoaga. Pea ko te ʻu kiʻi puaka lalahi fuli ko te ʻave ma te hahaʻi, kaʻe ʻave te ate ʻa tatou. Ko te meʻa ia au sio kua fetogi. Ei. Kotea hina ʻu faʻahiga fakamahino mai Samuele ia te koga ʻaeni ʻe tou lau pe te fatogia ʻa te tagata, hage la ʻe fatogia te kolo, pe fatogia te palokia, te maʻuli fakafenua ʻa tatou? Io. Sio koe Soana, ki te fatogia, ʻe au tala atu pe au, taʻi meʻa ʻae au maʻu. Ko te fatogia ia, ʻe tau lelei pe tona fai. Ko te tagata ʻe ina gaohi kovi. Ko te tuku mai ia ʻe natou ʻaliki, pea haga pe te tagata ia gaohi kovi te fatogia. Kaʻe ki te fatogia ia, ʻe tau lelei pe mo kaʻe fai lelei. Ko tona ʻaia ʻuhiga Soana ʻo taku tali atu, ko te ʻu meʻa lelei ia ʻe fai mai e te ʻu ʻaliki, ko mātou pe ia ʻae kovi, ʻae fakalogo. Pea ko te ʻu ʻaliki ia, ʻe mo tanatou gāue kovi ʻe fai. Ko te nonofo pe ia fakalogologo, fakalogologo, hoki puna mole pe ia, ko lele taki mai leva te tahi ʻe koga ke hoko koga, kaʻe neʻe mole teuteu ia. Hage la ko he ʻu ʻaʻahi, pe ko he ʻu fono fakakolo, ʻu ʻaho fakakolo, ʻe tonu ke kau ki ai ia te... Sio koe nei ko taku lahi ake Soana, pea mo taku maʻuli ake, ʻe foki faku haʻu ʻi te mahina, te tō niu, ʻe feia. Hage ko te tōtō ʻu ʻakau kehe. Nei nei ia, mole kei he meʻa feia ia. Mole kei haga te kau ʻaliki ia ʻo lagaʻi ake mai mātou. Kua haga te kau hahaʻi ia ʻo nofo noa feia, kua ʻoi pe te hahaʻi, tou fakafifi male tatou, he mole he meʻa ia ʻe fai. Ko te meʻa ia kua mātou nofo ai mātou ʻi te temi ʻaeni, au ʻui atu au he au fatogia. Ei. Ko ni mole he meʻa ia ʻe fai, au nofonofo noa pe au. Au gagao pe au ki toku maʻuli. ʻE ke fakatogia Samuele, hage ko tau tuku mai, kaʻe mahino foki neʻe ʻi ai te temi neʻe ke kau ai ʻo fakavega ʻi te maʻuli fakafenua ʻo tatou ʻi te kolo ʻaeni ʻo Utufua. Neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te faʻahiga faifaitaki ko ʻo tau gaue ʻi te temi ʻaia? Sio koe, ko taku nofo leva ʻo pule kolo ia au. Fai leva te meʻa ʻa te kolo, pea au ʻio leva ki ai. Pea ʻe tau lelei ʻosi te hahaʻi. Au kolekole atu pe ʻo hina koga, ʻe tau lelei pe ia. Pea ko taku koga ʻae ki te ʻu ʻaliki, ʻe au alu pe au hage ka faigataʻaʻia ʻo kolekole, ʻe tali pe ia. Pea ka au haʻu ʻo kolekole ki te hahaʻi, te ʻu meʻa fulifuli, ʻe natou tali lelei pe natou. Pea ko te ʻu gaue ia, hage la feia ko te ʻu gaue, ʻe tafito ki taku kolekole, ʻe fai pe ia. Mole, hoki kua kovi pe kita, pea kua kovi te hahaʻi. Pea ka kovi te hahaʻi, pea kovi te pulekolo. Koia ia Soana, hina ʻaku tali atu ki te faʻahi ʻaeni, ʻe hage pe ko te ʻu meʻa fulifuli. Nofo pe koe mo kovi, nofo au mo ʻoku kovi. ʻE feia pe ia. Pea foki fai pe ko lelei. Kotea te ʻaluʻaga pea mo tau faʻahiga sio atu, te temi ʻaeni kua ke matuʻa ai leva, ki te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te ʻu aga fakafenua ʻa tatou, pe ko tatatou agaʻifenua ki te kahaʻu, Samuele? Io. Ko te koga ia Soana, kapau ʻe hage ko taku palalau atu ʻanānai ʻe kolekole atu, kaʻe mole he feʻauga taku tali atu. Ko siʻona aga pe ʻo te ʻatamai ʻo te tagata he ko kovi ʻe loa. Pea ko taku agaʻifenua ʻae au taofi, ko te ʻu aga mahani pe ia. Mole he aga foʻou ia. Ko te meʻa pe ia ʻae au sio ki ai, ʻae pe neʻe au palalau atu ki ʻanānai. ʻE femakafulifuliʻaki pe te lelei ia mo te kovi, pea foki fai pe ia, ko gaue kovi matou ʻae ʻe fakalogo, pea mo te kau ʻaliki, mole la gaue lelei ia. Gaue kovi ia. Ko te nonofo noa ʻa natou, pe tatau te nonofo noa ia mo matou. ʻE fefesi ʻomatou maʻuli. Koia ia Soana, ʻe au talanoa atu ki te agaʻifenua ia, ko te maʻuli. ʻE ʻi ai hau tuʻania ki te hoko atu? ʻEi, ʻe ʻi ai taku kiʻi tuʻania. Ko te ʻu fanau. Kapau lava ko te aga ʻaeni, ko te lalahi age te ʻu fanau mole kei fia fakalogo mai. Ko te ʻe tuki tahi meʻa kaʻe malolo atu, mole hau tonu. ʻE ko te alu matou ʻi te loto faʻitaliha. Ko te meʻa ia ʻe au tuʻania ki ai. Kotea la he faʻahiga puleʻaki ke sio atu ʻe tonu ke fakahoko ʻi te temi ʻaeni mo tafito foki ki te potu ʻaia ʻo te ʻu fanau? Ko te koga ʻae au iloʻi ia te ʻu fanau, ke tou puleʻaki. Ko tona faʻahiga puleʻaki au sio ki ai, tahi. Pea kapau ʻe lua, noa ia. ʻE ʻi ai tona tuku fakaʻaho. Ka tokolua te supa pea ka nokovi. Koia ia. Samuele, ina ʻo lea tuku pe mo fakaʻosi ki ai te ʻaluʻaga pea mo te palapalalau ʻa taua ʻi te ʻaho ʻaeni ʻo ʻuhiga pe pea mo te hoko atu ʻo te tauhi te agaʻifenua ʻa tatou. ʻE au kole atu pe ki siʻi kaiga ʻo ʻUvea nei, hufaki ke tou tahi. Au tou na lua feia, he koia ʻaeni tou feia ai. Ko te nofo la ʻaeni Soana, mole kei iloʻi ia pe mo tou alu ʻi fea. Ko motou nonofo pe ʻi te noa, tatou fuli. Koia ia Soana, hina ʻaku fakaʻamu pe ke tou faikole ʻo hufaki te malaʻia ʻaeni ko tou nofo ai. Io. Ko tou na pe siʻaku kolekole pe ki te hahaʻi, ke ʻofa mai pe ki te maʻuli. Fakamalo lahi atu ia Samuele. Koina la kaiga mamata mai ʻi te afiafi ʻi te ʻaluʻaga pea mo te katoa ʻo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te tamai ʻaeni ko Samuele Tokotuʻu ʻi te kolo ʻaeni ʻo Utufua, pea mo tou tauʻine atu ai.